Гьуьрметлу тамашачияр, виридаз малум тирвал, виридаз аквазвайвал, эхиримжи йисара районда хейлин цӀийивилер, дегишвилер кьиле физва. Ибур эцигзавай цӀийи школаяр, са шумуд агъзур гектар кутунвай цӀийи багъларин майданар, капитальный даказ туькӀуьр хъийизвай рекьер, школайрин дараматар ва цӀудралди маса ва маса объектар. Къе чи съёмочный десте ва гьакӀни райондиз къвезвай мугьманри гьеле фадлай гуьзлемишзавай шегьре рехъ ремонтзавай участокда ава. Чахъ галаз и карда райондин администрациядин капитальный эцигунрин ва яшайишдин рекьяй отделдин начальник Мейланов Роберт Лазимовича иштиракзава. Роберт Лазимович, чаз куьне и исятда гъиле кьунвай, цӀинин йисуз гъиле авай и капитальный ремонтдин рекьикай са куьруь ихтилат гана, квевай вуч лугьуз жеда кӀвалахдин патахъай? Салам алейкум. Заз лугьуз кӀанзава, и рехъ са шумуд йис тир ихьтин чӀуру состояниеда аваз, и чаз гьикьван обращенияр хьана чна и рехъ туькӀуьрун патахъай, 12 лагьай йисалай. Ахпа эхирни-эхир алатай йисуз проектный документар башламишна. Проектный документар башламишна, чаз питерский фирма ава, Сервис Проект Плюс лугьуда, строй лугьуда фирма. Гьада проектар авуна, гьада проектар авуна, куьтягьна фейи йисуз торгияр объявитьна, ахпа башламишна и кӀвалах. Ина заказчик язва Дагавтодор, Дагавтодордин регьберди кваз ийизвайди кӀвалахар, гьабур аукционар объявитьна, торгияр авуна, ахпа выигратьна, цӀини къала цӀинин йисуз башламишна, алатай кумуд кваз куьтягьиз кӀанзава и кӀвалахар, яз абур кьве патал авунвайди я им. Ахпа жезмай кьванбуруз алахъна цӀи вири кӀвалахар авуна куьтягьиз кӀанзава. Квез аквазва, основной кӀвалахар са слояр эцигнавай чкаярни ава, кьве слояр эцигнавай чкаярни ава. Ахпа 5 километр ава ина авайди. Ахпа 5 километрдик не то что асфальтар, остановкаяр, ахпа тротуарар, ахпа са шумуд ихьтин огражденияр, ихьтин переходрик турбаяр кутунар, ахпа ихьтин цӀийи новшествояр, водоотливарни ава ина исятда. Гьахьтин кӀвалахарни ава, умудзава хьи, и рехъ чаз гьяркьуь хьана, хъсан хьана, гуьрчег хьана, райондиз къведай вахтунда, центрдиз къведай вахтунда гьамишанда жаловаться ийизвай тир икӀ ава лугьуз, гила заз чиз чи жалобарни куьтягь жеда, халкьдизни регьят жеда физ хквезвайбуруз. И рехъ ишлемишдайла чаз виридаз вири хъсан кӀвалахриз хьурай, хъсан ихьтин абур хьурай чаз, кӀвалахар жезвайбурун. Роберт Лазимович, чаз чизвайвал, гьар са хъсан кӀвалах хьайидалай четинвилер авачиз жезвайди туш. Вуч четинвилер жезва квез и кӀвалахар кьилиз акъуддайла? Четинвилер гьихьтинбур аватӀа чна исятда хабар кьада чи подрядный организацияда, основной сталкивающийся гьабур я. Четинвилер жезва постоянно нагрузкадик квай рехъ, аквазва рекье гьикьван чун къвезвай вахтунда гьикьван машин физватӀа. Машинар чна авни фад лугьузвай тир, 15-20 агъзур машин вал гьана суткада. Значит, исятда поток машинрин гзаф хьанва. Генани гзаф хьанва, значит, 30 агъзурдихъ агакьна жеда исятда суткада гьисабна хьайитӀа машинар. Может, даже гьадлан гзаф хьун мумкин я. Четинвилер гьихьтинбур, переходар ийидайла, абур ийидайла, тротуарар ийидайла вахтунда, гьахьтин пересеченияр ийидайла вахтунда, гьахьтин четинвилер ава. А так как четинвилер маса кӀвалахдиз авайди туш, материал патахъай, кӀвалах патахъай, ахпа абур ийизвай исятда чпи техникадин патахъай, техника авай фирма я, чаз чизвай фирма Дорбост сервис фирмади ийизвайди кӀвалахар, основной кӀвалахар вири ийизвайбур субподрядный организацияди гьада ийизва. Ну, кӀвалахар физва нормально, освещениеяр ава исятда эцигнава, ахпа тротуарар ава, ахпа остановкаяр ава, остановкайриз вичин подъездар, выходар, гьана гьахьтинбурни ава. Умуд ава чна вири кӀвалахар хъсан жеда лагьана. Инсанрин фикирар гьикӀ аквазва квез? Инсанрин фикирар гена регьят хьана, шад я виридаз и кӀвалах хьана лугьуз. Рехъ чиз, чиз квез гьи состояниеда авай тиртӀа, исятда гьи состояниедиз къвезватӀа. Гьеле куьтягьнавач, квез аквазва, гьяркьуьни жезва рехъ, ахпа хъсанни жезва. Единственное, гила чаз кӀанзавайди ина чпин скоростной режим соблюдать авун. Хъсан рехъ авун лугьуз, аварай гьалу машинар ва дуьз чпин режимдал хвалдайвал. Са шумуд варз и кӀвалах гъиле кьуна, куь фикирдалди и кӀвалахар эхир кьил мус къведа, эхирдал? Эхирдал чна мус къведатӀа, гьикӀ кӀвалахар аватӀа, гьикӀ четинвилер аватӀа, сейчас мы спросим нашего начальника участка, Алиханов Рашид, это начальник этого участка, который все материал, все его работы он выполняет, руководит. И может сказать, какие работы выполнил Рашид и какие работы остались выполнить. И в конце концов, когда мы его завершим. Ну, работа на сегодняшний день, первый слой на все 100 процентов выполнен. Второй слой где-то 30 тысяч квадратов мы уложили. Тротуарная часть тоже 1800 метров мы уложена. Ну, мы планируем конец сентября полностью завершить эти работы. Какие трудности у вас? Трудности движения, интенсивность движения очень высокая. Единственная проблема в этом городе. Мы со своей стороны всегда оказываем помощь в любых ситуациях. Мы в тесном контакте работаем. Есть вопросы, которые появляются здесь. Бывают вопросы, это где дома расположены ближе к трассе. Там есть некоторые неудобства, конечно, получается. У нас дома расположены у кого-то наверху, у кого-то внизу. Вот, переходные моменты, вот эти моменты очень тяжело здесь. Но это вопросы решаем совместно. Там, да, растительность каналами вся проблема есть. Да, растительный канал у нас, пересечение, вот такие моменты есть, которые тяжело там продвигаются, но двигаем.